Make una beg Epa Frank Victor. Wa beg ẹre, wa rinmwian ne ọ rrie school, very important. Irẹn wa need ẹre sẹ. E need to be lectured. Ẹre ne ọ rrie school vbe ne ọ ya ru ẹvbo na zẹ. Wẹ ne ọ tama iran problem ne irẹn face vbe uwu egbe. Wẹ ne ọ tama iran wẹ irẹn ma rẹn lọ. So, eni ọrọre emwi ne ọ khian rinmwian ẹre ne iran ma ẹre. Because human being on his right senses, you can't sit down. Wa ru ẹre, yo ru ẹre, u ma i miẹn emwi ghi ta, u wa suẹn gha insult a full family. Frank Victor insulted the family of Obasuyi 2 days back. 2 days back. How will you feel? Di ma a social media presenter or whatever he call himself. Di ma a usun vbe uwu iran ni disgwagwa egbe iran na, ma emwi ne iran tie egbe iran, iran saga egbe iran na. Di ma a usun, ugbẹn so ọ wa rrie phone. Ọ wa de phone yi, ọ i wa scroll de, ọ do miẹn eke ne iran wa gbe ni family ẹn yi. Ọ i wa watch video yi nian, iran mu ẹbọ, iran mu egbe family ọghẹ. De ne ọ fi ẹre, iran na gele a ọmwa ne ọ de on his right senses. Enene presenting ni na, ọ sẹ vbe si emwẹmwẹ ra? Dọsi emwẹmwẹ, avbe ne imẹ tie my father, my father vbe uwẹ, I believe wẹ emwa ni wa suẹn, ni wa suẹn. I believe wẹ eni by now, ọ khẹke ne iran wa rre owa isinmwi egbe na na gba aro vbe ọmwẹmwẹ. Ẹ si. It's time to wise up. U ma wise up vbe Ẹdo, u vbe ye sẹ ẹvbo, u ma wise up vbe Ẹdo, u ma wise up vbe Nigeria, u vbe ye sẹ ẹvbo ọvbehe ne ẹvbo ẹrrẹ, u ma vbe ye wise up, de kene uwẹ a na wise up? Ovbi na ka ẹvbo ẹvbo ọmwa. Are you getting it? Ọmwa ne ọ gu ẹre guan ughan. Eke ne ovbi ẹre ta ghe, even I try to managely watch that video. That when no say na egbe go back to that video vbe owiẹ na after we guan nẹ. Iwẹ aguan nọ ma ye vbe zẹ unu nọ, ne do ye na wi mẹ tobọ mwẹ do ye vbe ofigbọn na sa yuan mẹ. I do gha gbe yo gbere. Ne irẹn do gha gbe yo gbere, ẹ i na tobọ mwẹ kpa, I na ya watch, I na managely watch video ni fo vbe YouTube channel ọghẹ. I na do miẹn advert rẹn kue a rrie nẹ, and ọ ma gu wẹ guan, even one caller we are trying to advise you wẹ, ọmwa ne uwẹ gu guan na, ne uwẹ tue ne irẹn na tẹ bọ family ọghẹ na, ọ ma gu wẹ guan. Iran na gbọn ye comment, I sure wẹ te ọmwa ni dọlegbe delete the comment after we convince ẹre nẹ. Iran na gbọn ye comment section wẹ, Ebony, what's the name of the bro? Miracle Ebony, yes, all in name of the chairman. Ne uwẹ gu guan na, ọ ma gu wẹ guan, ọ ma video na, ne uwẹ ke kpẹ esian, ma miẹn ekọnkpa ne ọ ya sunu ye ne uwẹ, uwẹ the starting, ọ ya gu wẹ guan. Wẹ ma think pe the starting ne ọ gu wẹ guan ni. It simply shows the rate of illiteracy that is in you, my chairman. Wẹ wa need school, wẹ, u wa vbe kun wẹ je school. Ẹmwẹ ya ne iran wa ta lọ lele uwẹ since then, mẹ wa reason nẹ wẹ, ne uwa na ọkpa nọ avbe saga saga uwa na nọ. Oghe nọ o, iyayi nẹ. I don't believe say all these things wey dem dey talk about you, eso wẹ, esekha wẹ ma ye school, eso wa o ma gban nọ. Ẹ ta lọ, wẹ ta lọ ne iran ta lele uwẹ, a mẹ come across ugbẹn so. Imẹ te wa scroll gberra, ẹ te imẹ khian i wa tota watch ẹre ẹse nian, ne imẹ ke na gele wa rẹn the details. A ma so wọ ma rẹn vbe ọ ye ẹre. Ẹmiọnmwẹ vbe odẹ ne uwa ro, uwa ro gban nọ, ẹ vbe ya nọ, ọ ye ẹvbo ẹ a ro gban nọ. Ne ọ wa, ne ọ wa, ẹ u kpa continuously wa nọ. Continuously. Ọmọmọ te wẹ na gbe oja sọn. But by doing that video, it simply shows you are not an elderly man. You are not worthy to be a mentor to someone like me. I ma rẹn ẹdẹ, u ma rẹn mwẹ ẹdẹ, I just say wẹ oghian. I no be your friend, I no be your enemy. That's my comment. I just say wẹ, ma vbe comment ye platform wẹ dẹ. I only go there to pick some words of advice. Vbe video so, ne u ma ya saga, saga, saga. Ne u ma ya saga ivbi ẹre ọvbehe. Ya wa vbe like, wa pick some comments. Some, emwi ne ọ vbe ma, at least, ọ vbe gie ọmwa vbe ya wan. But ne uwẹ i wa do do na, you chose me the, uwẹ wa do mu egbe uwẹ gbe otọ vbe ke imẹ ye. Azọvbokhan kherhe ne ọ te copy uwẹ, ne ọ te wẹ, okay, ẹmwẹ eso ne pa vbe ta vbe de yọ. Uwẹ wa do mu egbe uwẹ gbe otọ vbe ke ne imẹ ye. Erriọ uwẹ ya, deghẹ uwẹ ya behave, ẹ ma, unu iran koko igho ya mu uwẹ gha die ẹvbo ebo na yi. E plan work wa nọ. Because iran miẹn wẹ character uwẹ na, wẹ ẹtin ya, that is sorry to say, wẹ ẹtin ya meet up vbe Ẹdo mwa na, vbe Nigeria. Iran na koko igho ya mu uwẹ lotọ. That was the issue. Ẹ gi uwa na tama ima nian. Eh? For you to insult someone's family, which simply means you don't have respect for your family. Ẹmwata nọ yan. Wẹ gha respect family uwẹ, uwẹ na respect family uwẹ vbe owa, uwẹ ke tie ẹbọ ne Obasuyi family vbe ẹdẹrẹ, u reason ẹn wẹ, iran na te do retaliate vbe do tie ẹbọ ne family mwẹ, ẹmwẹ family mwẹ da mwẹ. Are you getting it? Ọni ọ ya ọmwa ne ọ respect family ọghẹ. Ọ khian ru emwi, ọ khian ru ọmwa emwi, ọmwa nọ, ọ vbe je ọmwa, ọmwa ne ẹmwẹ egbe ẹre da nian, ọ khian ru ọmwa emwi, ọ wẹ eni wa ẹwẹ rhunmwuda iran do ru ọmwa na emwi na ba mwẹ, te vbe do ru irẹn ewerriegbe. Ọni ọ ya ọmwa ne ọ love egbe ẹre. Ne te uwẹ love family uwẹ, vbene uwẹ a tie ẹbọ ne ọ ghẹ rrọọ ni, uwẹ iran na te vbe do retaliate ban iran vbe do tie ẹbọ ne family mwẹ. Rhunmwuda ọni uwa so kpe emwi eso. Which means you don't love your family at home and they are not even proud of you. Iran wa tie, iran wa tu imẹ emwa ni ye tie uwẹ brother vbe family uwẹ. Ni wa tie uwẹ vbe, ni vbe tie uwẹ brother vbe family uwẹ, ni ẹ gu idi na wẹ, I ma rẹn de so vbe rrọọ ni tie uwẹ daddy. Eh? Wa ne ni wan, mostly wa ni wa ru social media presenters eso. Emwi ni wa, emwi ni ho ne uwa mwẹ, wa vbe a mwẹ emwi na tie personal adviser, that's adviser, wa a mwẹ adviser. Wọn, wa a mwẹ adviser. Ọ sẹ wa i miẹn musician ne ọ ru yan gban nẹ vbe Ẹdo vbe emwa na, ọ do a mwẹ adviser to company ọghẹ, ọ do a mwẹ adviser. Ne tobọ iran zẹdẹ vbe a rule ẹbu wẹ, i baba ghemwi ghemwi ne ọ de rre na, wa ru ẹre. Are you getting it? Because uwa social media presenters eso, uwa guan pra pra pra, and you guys don't know the, wa ma rẹn law ni rrọọ. Ọ ye vbe brother mwẹ nọkpa nian ne ọ wa tie ẹbọ ne ikhuo. You talking to married woman anyhow. Eh? Ikhuo ni rre owa ọdọ, wẹ you no gu iran guan nian, you no mu awua ye iran gbe. When you have your own wife at home. De te uwẹ, ọvbokhan uwẹ de responsible, or te uwẹ like ọvbokhan uwẹ, ọ rẹn khian gu uwẹ gu okhuo ne ọ rre owa ọdọ guan, ne a do tie ẹbọ ne ọvbokhan uwẹ. Are you getting it? So you guys should please, make una still try dey use una brain. Una try dey use una brain. Umenwan Talk Show. Wa ya fi eni ni werriẹ by the grace of God. Umenwan Talk Show ni, Umenwan ni. Wẹ nian, mẹ a khian gele analyze ma tu wẹ. Mẹ ladian vbe after 4. Mẹ a khian analyze ma tu wẹ, I ladian vbe after 4. I wa wẹ ne eko ta kherhe ne ọ ni bun ẹn ọna. Ọ yi mẹ ladian vbe, I ladian vbe after 4. Emwi ne ọ yi mẹ wa ghẹ re, 12 wa nọ vbe ogiasọn. Ẹghẹ ni 'cause wẹ ko khian wẹ ya wa gun mwẹ rre emwa na. Are you getting it? 'Cause wẹ ko khian wẹ ya rre emwa na. Nọ tama ne ọ ma khian nọ. Next time, don't try it again. Ẹ try it, ọ degbe tie ẹbọ ne family ẹre ọ vbe, ọkhọn ẹre na kue wa miẹn wẹ, ọ mwẹ ọni mwẹ emwi ne ọ ru wẹ re. Mu ẹbọ gbe ọmwa ni, ọkhọn wẹ a rriọ gha ye lala, a rriọ gha ọbo ne ọ wegbe sẹ vbe ẹbọ na. I'm less concerned, but don't ever try yourself to trespass. Ya tie ẹbọ ne family ẹre ọ vbe Frank Victor. I khian rhunmwuda emwi ne u ru nẹ nian, ni do a disrespect wẹ, ya wa ye rhie pa ni ba ẹre, just for the meantime. But ọ wẹ te ọ mwẹ ẹghẹ na zin egbe nẹ, ọ mwẹ ke ẹghẹ na zin egbe ne iyan tọn sẹ, abi ọ mwẹ vbene erha mwẹ nọkhua ya kpe itan ni. Are you getting it? Ẹdẹ na mu rre, ẹdẹ rria ya zẹ ẹse. You try and withdraw, stop insulting people's family. Wa ni ya gbẹn comment, wa ni ya ele, ya tie, ya ta lo ghe. Ẹdọkpa vbe sẹ, ọ vbe do tie ẹbọ ne family uwa. Avbe saga nian ru ni, te irẹn i wa reason ẹn wẹ, vbe ọ ya fẹfẹ, ọ wa re social media presenter vbene irẹn ye. Ẹ ma ya ma de responsible vbene uwẹ ye. Ẹmwẹ ne a ta, ẹmwẹ ne iran ta nẹ sef, iran, emwi ni kue mwẹ, iran ni kue mwẹ, ni kue wa ẹdẹ gu, te iran vbe ya ru ne ọ ma ya ghe gbe by the grace of God. Ne ọ yan mwẹ rhie kpugbo, ne ọ ma yan wẹ ne a rrie court. Eh? Iye, wa vbe a take away drugs. Wa vbe a da miẹn tie uwa ni rre Nigeria, even Prince Edwin Idahosa, da vbe rinmwian epa nian, ne ọ vbe la ọ, ukhun ẹmwẹ mwẹ. Ne ọ vbe try, ne ọ vbe a khian ba ẹre ne uwa mieke na vbe a dẹ, avbe social media presenters ne rere iran ma gba na, ne iran vbe ya dẹ vbọ. Ukhun ẹmwẹ mwẹ, very important. Prince Edwin Idahosa, saga king, sorry, former saga king, the social media president. Daddy, ma miẹn ukhun wẹ ni. Ukhun wẹ ni ne u mu na vbe ikhuo ne iran mwa ne iran ya biẹ vbe ya. Me, I'm a living testimony, I'm a living witness, sorry to say. Eyewitness mẹ wa, imẹ ọnrẹn, unu emwa ne ọ re tie mẹ, Happiness, that content make you do advert put lao, ma wa need ẹre. Eva vbe ọ yi sia imẹ, a mu imẹ ye conference call nẹ ya kpọnmwẹ epa. People testify about the medicine. So epa ya vbe ye opportunity vbe ya rinmwian ruẹ ne u la ọ, ne u vbe look for ọghe mwẹ mwẹ. Ọmwa ne rere ẹre ma gba sẹ, rhunmwuda iran bun gbe, social media presenters eso, ọmwa ne rere ẹre ma gba, iran need ẹre. So that iran wọn ọghe, na wọn vbe owiẹ kekere, na wọn vbe ota. Uwẹ na wa suẹn awọ ni ba imẹ na wa advert yọ ni, mẹ ọ ka vbe yi ghi mẹ vbe ya dẹ, I send ẹre gie mẹ tọ mwẹ, Frank Victor. Ọ need ẹre, baba lahọ. Ishọvbọ gualeke na na khian ne supermarket. Ishọvbọ tọ ma miẹn. Frank Victor wa need ẹre. Mẹ a dẹ gi ẹ, erha mwẹ nọ ya dẹ gi ẹ, awọ ni ọkpa mẹ vbe ya ru iyobọ. Iya ẹre. So, ukhun ẹmwẹmwẹ, a lahọ. Rhunmwuda ọmwa na ho gban nọ kẹkẹ ọmwa ne ọ dey on his right senses, ọ ma khẹke ne uwa aro vbe family ẹre ọ vbe. Egbe ọmwa vberriọ ni, ebo a wa miẹn egbe ọmwa vberriọ ni. Insulting someone's father? Oh shit, this fuck. Change the guy. Iran wa inject ẹre. Iran wa inject ẹre, iran wa rejection na. So, I ma sure wẹ ọ gbe ne egbe ẹre ye egbe, ọ gbe ifun ẹre ye egbe vbe ọ sẹ. Wo wa na ye vbe nene emwi, abi aro ne nene emwi ya tua i ma rẹn. Wẹ wẹ ẹmwẹmwẹ eso rrọọ, emwi ne ọ wa ye ovẹn iran rre, ọ wa suẹn. Ẹmwẹmwẹ wa suẹn. But eso vbe rrọọ, eh? Imẹ a te difference ma wa na. Eso vbe rrọọ, anytime ne eya ya dey cool, ẹmwẹmwẹ ọghẹ ya suẹn, ẹmwẹmwẹ grade. Eso rrọọ ẹghẹ ne ovẹn wa ya ru kpan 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 ni, ẹmwẹmwẹ wa suẹn. Ẹmwẹmwẹ the person wa suẹn. Wa eso wa rrọọ ẹghẹ ne eya ya cool, eya ya quiet ni, ẹmwẹmwẹ wa suẹn. That's the reason why ẹmwẹmwẹ iran ya mwẹ grade iran. Iran ya mwẹ vbene ọ ya suẹn. So, mẹ ma rẹn ne ọghe imẹ tọ mwẹ na khin nian, Pa Frank Victor. So, vbene ọ rhirhi a ye, I'm still pleading on behalf of Happiness Osa. Mẹ i mwẹ the social media president ne ọ la ogbogbo, ne ọ khiẹn ukhun ẹmwẹmwẹ. Ne ọ khiẹn ukhun ẹmwẹmwẹ. Iran na wa need ẹre. Ẹ i re iran ọkpa o, iran wa bun, ẹhẹn, ukhun ẹmwẹmwẹ ne iran i ladian nẹ, ẹre imẹ khian na do gha distribute ẹre. Imẹ a wa distribute ẹre, baba wa mu imẹ ye distributor ọvbọ ni. Ya wa distribute ẹre, na vbe social media presenters eso, iru gangan. Ọ ye vbe na fian ima ne kite eva. Eh? Gangan, which is very bad. It's not good, it's unfair. So, ukhun ẹmwẹmwẹ ni, ne ọ ma dọ ẹvbo uwu iran. Ọ na ye la social media do ru ghagha. Police a pick you up. So, a lahọ, wa i tie ẹbọ nẹ, at least ukhun ni ke ladian, wa ka vbe a gbe ne egbe uwa ye egbe. Ukhun ni ke ladian. Mu na respect o. Eh? Wa wa miẹn vbene iran ya ye unu ya mu awa ye ikhuo eso ni rre owa ọdọ ẹre rhunmwuda saga. Eh? It's unfair. Wẹ a like ọvbokhan wẹ, wẹ na ru okpia ne ọ rhie okhuo ye owa ni, u like ọvbokhan wẹ, ọ khian gu wẹ, u na rẹn unu igho ne u ya mu yọ vbene u ya suffer vbe marriage. Ọ khian gu wẹ fi ukpẹ gie ọghẹe rrọọ vbe. Ọnii emwi ne imẹ miẹn vbe ọ fiẹ ne ọ ghe let you dey insult me. Ivbi emwi family mwẹ gbe, ọ khian gie mẹ wẹ ogu ki nene emwi family, even me ah. And there are some emwi eso rrọọ, a wẹ awa na ta na. Emwi eso rrọọ ne uwa tama okhuo ne ọ rre owa ọdọ, uwa ye unu mu awa yọ egbe. Ẹ i ba okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u ya lovbiẹ ke ogu ẹre emwi ọdọ vbe mwẹ, ẹ i re ọnii ọkpa awa. There are some set of emwi eso rrọọ ne uwa tama okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u mu awa yọ egbe nẹ. Ikhuo eso rrọọ vbene uwa ya lele ẹre ku, u mu awa yọ egbe nẹ. I ma rẹn dugba, nene avbe social media presenters, that is why ivbi Ẹdo ne uwa na ya zẹ do vbe live video, wa ni bun ivbi Ẹdo. Rhunmwuda te ovbi Ẹdo wa khian ọmọ ne ọ wan vbe okhunmwu ne ọ wa ye ra vbe ye. Ọ khẹke ne uwa rẹn wẹẹ, ọ mwẹ vbe na ya gu okhuo ne ọ rre owa ọdọ guan ẹre. A wa ye unu mu awa yọ egbe. Ọ vbe mwẹ vbene uwa ya gu okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u ya mu awa yọ egbe. It's not good. A ma wẹ uwa do a ba ifi ẹzọ vbe social media, all the name of two-way saga. That's stupid saga. If you guys continue like this, don't, wẹ a ta uwa ma, if you wa suffer, da ikọnkpa khian gha rrọọ vbe ẹvbo na ne iran la, let's see wẹ iran wa vbe lisi vbe uwa. Ikọnkpa khian rrọọ ne iran la, ne iran na accept iran. Father, have mercy on me. Osaigi, we do anything when this we were. But at least, wa change. Ọmwa ne uwẹ ya insult family ọghẹ ni nian, ugbẹn so vbe akhuẹ nian, ovbi wẹ do gualọ iyobọ sẹ evba. Ẹmianmian wẹ vbene uwa ya ru live video ghe uwa ni, eso rrọọ wa re wẹ nọ, after two or three days, wa do ya delete ẹre. I was so surprised. Wẹ emwi ne ọ surprise mwẹ, wa miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ ka ru iwinna na mẹ, comedian Gbọvbo, video ọkpa ne ọ ru, ọ na made a mistake. All the comedian, the first person ne ọ tie ẹre na, MC Edo Pikin. MC Edo Pikin ọ ka tie ẹre wẹẹ, "Bros, u ma rẹn dẹ, ọna ne uwa ru na, you are very, very wrong." Emwa gu ẹre guan nẹ wẹ ọ wrong, but ọ ke delete video ni, iran ya, a ma save ẹre ye phone, ẹvbo ọnọna ni save ẹre ye phone. Ọ na, ẹdẹ mẹ miẹn vbe agbẹdẹ rẹ, ọ na ya gu mwẹ guan, wẹ te the person wa send the video gi mwẹ vbe WhatsApp. Ọ wẹ wẹ iran keep ẹre vbe future use. Ẹmwẹ wẹ a nẹ ye obọ sẹ obọ imẹ na vbe ẹdọkpa or uwu ẹ, or grandchildren ẹ. So this video ma keep ẹre khẹ future use. So those are the reasons ne ọ khẹke